Kudu ite kali wura agu ceki sot manga ngasang ce pa'ang. Nai anggit ca agu ite, tuka ca leleng, bantang cama, reje lele. Ai ami anak de ngasang wura agu ceki sot manga ce pa'ang. Nggitu kole tite ngasang ema bupati. Lani woko ho'o kali tite lejong toe ma bana. Curu lami tite ite. Kepok ho'o tuak. Iya, iya. Iya. Oke, oke. Konsultasi agu ite. Iya. Jadi ya, mungkin caka koe lite ya, mungkin sambung keta koe lite. Sa one go'et apa kut ba, apa ngasang, du curu meka. Iya. Mai mama kami, katakanlah bupati ko, ema uskup atau mai lambu mbaru lejong beo. Cala nganceng ko ya, itu koe lite ya, terus tata cara dan urutan apa sebenarnya ata perlu bada, kemudian terus go'et du curun one pa'ang, nia one pa'ang hitu, pisa meter one mbaru hitu, kemudian co'o kole kapun one mbaru, agu sebelum kapun apa ata perlu pang itu. Iya. Kena, Jadi nggo'o, eme soal curu ho'o kan, am cama keta taus. Iya. Hanya memang curu ho'o kan mungkin beda ya ata main. Misalnya mai bupati, curu woe nelu, curu dan lain sebagainya. Toe ma banan kole hitu curu ga. Lani ya hio kat bo reweng ga. Woko cai kat one lupi pa'ang hia ga, ite ga tetap baris keta taung ata pisa, ata tu'a-tu'a. Pisa laseng te ho'o, eme curu, am pisa? Nggo'o, pakai Melaju standar minimal hio. Yo, kira-kira aya kut bae kole lah. Nggo'o ya curu ho'on. Tergantung pisa ata ka'eng one mbaru hitu ata pengaruh. Oh. Nggitu. Misalnya me nggo'o tong ga eta o ata lima, ya ema misalnya. Ko mbaru diong kat, beo nia kat. Ya. Jadi lima hitu ga paling kurang ata ya 10 ko ya. 10, raes. Raes musi mai hitu. Cara nggitu ya? Ai toe nganceng nggo'o apa hitu lite tong ta na, kanang koe. Tapi one 10 ho'o ga bagi ya tugas, ceing latang kapu eta tong. Ceing latang curu sili. Sehingga one oto ya, la, cengata kat. Mai ata sot lima eta mai ga kapu. Ata lima so eta tong ga, ceing bagian ata tombon dise eta tong ga. Liup sise eta tong cai set curu sili mai. Oh, nggitu, spe. Apa, masing-masing ata ya apa na begitu. Masing-masing. Hiata curu. Toe. Hiata sampai toe. Nomor. Oh, toe nganceng hiat curu cama keta agu hiat kapu, toe. Baik, itu betul, nah, betul. Karena nggo'o. Ya. Eme hia keta kanang to, seolah-olah hia keta kanang ata bae tombon one apa hitu. Ai ya lonto golo leok beo ho'o lite anak, khusus keta misalnya one mbaru gendang, ko acara apa kat, neka hanang koe tombo, bagi-bagi tau. Kudu bae taung ata tombo. Karena bae taung ata tombo, hanya tara imbi cengatan kali ga, le leso-leson hia ya lonto golo leok beo hitu ga hiam taung tombo. Ya. Tapi manga keta kin wa main. Latang kudu hitu. Sehingga curu cengatan, kapu kole cengatan. Eme cekan curu hitu lite anak ga, hio bo, tetap one pa'ang hio keta kin. Pa'ang. One pa'ang keta, Pak. Pa'ang. Pa'ang ho'o kan na no ho'o dite to. One ca beo, misalnya one ca beo. One pa'ang hitu kan nia salang masuk. Ai toe nganceng nggo'o ca beo ta na. Cai kat salang hitu lurus ce beo kanang. Paling tidak kan manga ngger sale, ngger awo one pertigaan. Oh, kan nggitu, one pa'ang koe. Itu pa'ang, ya? Tergantung one mai pa'ang diset ngara beo. Me no dite kan ho'o pa'ang. Yo, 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 one lupi salang ho'o pa'ang nggitu. Sehingga main ga curu ce pa'ang ho'o. Yo. Itu tara istilah ce danong Beo Waso ho'o, porong telo. Oh. Nia le tara porong telo no pe'ang. Porong eta mai mbaru gendang, sanggen ata sekitar one mbaru gendang ho'o ga. Porong ngger ce taung. Cei sot mai sili mai, makanya mai. Porong. Porong ngger ce taung. Itu tara istilah porong telo. Nah, itu de ho'o pe'ang de. Ya. Mungkin neteng beo kole eme apa, hanya toe na ngasang nggitu lise ga porong telo. Ai eme tujuan hitu harus manga ata porong, ata sot kudu mai curu. Nah, curun lite ite ga misalnya me lejong bupati. Lonto pe'ang ho'o ite ga. Ba lise ga tuak. Nggitu. Tuak kone curu. Tuak kone curu. Nah. Toe nganceng ba manuk eme curu. Iya, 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 iya. Kapun tong ite ga le manuk. Nah. Sehingga, iyo, ema Pak Bupati. Reweng dami emat, ami endet, ise ngasang ase ka'e dite etar ngaso, war cucu, ce Gendang Waso. Iya. Misalnya lejong ce Waso bo, iya, Pak Bupati ho'o. Ai woko ho'o tite ngasang husur lutur, tombo ngasang hamar wancang, lejong beo lambu mbaru dami ngasang ende ema dod, inang agu amang dod, ise ase agu ka'e dod ai. Ite, cala tedeng wa mai mbaru dite bo manga tombo cumang dungka pala cala, timpok wa'i, dokek mata. Babang kole agu bentang tite ce pa'ang ho'o. Yo, Ma Bupati. Noho dami ende ema do. Ho'o kami ngasang ende ema do dite, inang agu amang, agu ase kae do, ce'e beo Waso. Kudut curu situ. Doet koles. Kudut ite kali wura agu ceki sot manga ngasang ce'e pa'ang, nai anggit ca agu ite, tuka ca leleng, bantang cama, reje leleng. Ai ami anak de ngasang wura agu ceki sot manga ce'e pa'ang. Nggitu kole tite ngasang Ema Bupati. Landing woko ho'o kali tite lejong, toe ma banan, curu lami tite ite. Kepok, ho'o tuak. Nggitu. Toe ma da lewen keta tombo hitu. So kira-kira me, nggitu, liha, me wale liha. Wale le Ma Bupati. Yo, Ma. Noho dami ngasang anak ata caun landuk, lonton ngasang bongkok ce'e beo apa ho'o ngasang Langke Rembong. Etar kat ngaso, Ma. Ya, kole eta ga aku Bupati, war kole ngasang camat. Nggitu kole sangged anak dite ata imbi ngasang lonto cama wa ngasang agu aku, wa Langke Rembong nggitu. Ya. Toe ma banan, Ema, dami kole woko curu lite ngasang ema, ende, inang agu amang do dami. Ho'o laku tiban, terima kasih banyak. Nggitu. Poli hitu te ga e, ronda cekoen hi wa etan ga. Ronda mai biasa taung udah, oh, nah, nggitu. Nggitu. Ronda mai taung nggo'o dere hitu, bo te ite nggitu. Cai eta lite ite ga, noho baon hiat kapu ga. Ata dion bo hia, ata dion hiat kapu. Lonto kin te ga. Bo main ya, bo. Lonto kid ise be eta bo ga. Toe nganceng mai ce'e sise. Ai toe nganceng nggo'o pe, agu mpuruk. Cai kole one lonto hu, toe di'an. Berarti tugas karong de diha ema hot te curu bo, mu curu bo ge. Lako, nggitu. Karong Pak Bupati. Kan ya, karong. Mai ga, Pak Bupati. Mai ga, cama ngger eta mbaru. Hia bolon. Hia bolon. Lako nggitu. Nah, karong Pak Bupati. Hia kole tong one, kole hia. Ngo nga. Ngo nga hi ema hot curu, mu curu. Hot curu pe lonto cama be one kole. Oh, nggitu. Lonto cama be one kole. Landing ata curu pe, etan tong ga ata dion kole ga. Nggitu. Be etan cai te hitu kita. Yo, Ma Bupati. Hitu tite bo ga. Yo. Yo. Ris. Ai ca salang kole reweng dami ngasang amang agu inang, ema do dite, ende do dite, ngasang ase kae, etar kat ngaso war cucu ami ce'e Gendang Waso. Yo. Ai sili tite curu bo ite sili pa'ang, lise ngasang ende ema do ngasang. Sili kole reweng kamping agu wura agu ceki, nggitu kole caga pa'ang. Neka babang agu bentang, neka rua agu rabo, nai anggit tuka ca leleng, bantang cama, reje leleng ngasang. Ho'o lin tite sampe ce'e mbaru be one dite, lonto lite loce. Toe ma banan dami, Ma. Kapu lami toe pa'u tite, pola ngasang toe gomal. Ai lejong ngasang beo, lambu mbaru, lonto lite ngasang loce. Ma Bupati, toe ma banan dami. Ho'o reweng dami, Ma Pak Bupati. Tenga manuk ko sina. Kut kapu. Kapu hitu ga. Apa lasing manuk tu? Manuk cepang. Asalnya kanan ikat. Oh, nggitu. Ya, cepang. Nah, memang harus cepang. Cepang itu ke Nggitu. Ai nggo'o tara cepang tan pilih ho'o danong ta, anak. Ai beragam be one warnan manuk ho'o e. Iya, iya. Manga bakok, manga neni, manga cepang kole, wara, nggitu pe. Ai lorong manusian kole pe. Do-do macam-macam manusia, mungkin nggitu tara pake situ lata tu'a danong, nggitu. Kemudian, sehingga ya, oh, iya. Iyo. Iya. Kemudian, lanjut. Kan ma dengan nggo'o lagu apa ngasang apa? Lu Ai dise nggo'o e, hitu ata apan buan. Jadi cai sise bo ite ga, poli tong kapu hitu buron yang baru te ga. Buan, ya. Yo. Ema, ende, nggitu kole inang agu amang, ase agu kae, etar kat ngaso war cucu. Noho dami ngasang Ema Bupati. Pemerintah. Olo reweng Indonesia, reweng di, Reweng di. Sebo hitu de. Ama teing wae kolang kami ko teing hang tong ma. Boto ngasang ngentung one pucu, nombon tuka laing se lami, babang agu bentang se le wura agu ceki, ata poli benta le Dewan, awit le Jari, ata pa'u ngasang neho paus, wegol welu ngasang. Etan kat ema, war ngasang anak, sot kaeng le rangan Morin. Tam, boto babang agu bentang, lu'u taung se lami. Toe reweng kanang, ho'o lu'u. Itu ne po ti se wae kolang, anak. Oh, nggitu. Manga hitu nggo ga nombon tuka laing, egen hitung kur beti tuka mai wa mai bo. Sala te nggo pe ta. Hitu nggitu bo le ya. Apa hio? Apa kapu hio? Poli kapu hitu bo na. Olong kapu di, itu po lu'u. Olo kapu hitu apa? Itu po lu'u. Oh, nggitu. Ai teing wae kolang poli hitu tong keta, nak. Berarti secara otomatis wajib itu tuh. Lu'u. Lu'u hitu. Lu'u wajib. Toe ma perlu harus nggo apa reweng kole di la? Toe. Maksudnya tuang situ pa. Sanggen komen ite, ngo nia-nia kat ite, toe ma perlu ri selisih one main. Misalnya ite ngo lejong beo bana nia, ta perlu neho lako ho'o dite bo. Sebelum tombo dite tong, boto babang agu bentang ke le wura agu ceki, ata kaeng le rangan Morin, lu'us di lako ta ite. Ama boto nggo tadi se tong apa, mai tombo kereng ho'o agu ise ema daku so, agu ise ende dami so. Ai tombo lako dite de situ ga, lako resmi, hio boto daku. Tuak ngelaring cain lite tombo, reweng daku nggitu-nggitu. Landing boto calak apa ke lu'u di pertama. Du kapu, du acara kapu. Sebelum hitu pe, lu'u. Asi kat di inung wae kolang pe. Oh, iya, iya. Nggitu, neka inung wae kolang, boto babang agu bentang. Lu'u. Penting keta situ. Tombo wena lukat lu'u. Co'o hitu keta, Ema Longinus, maksudnya, du hitu di laring cain keta lite lambu beo hitu ko? Ko? Toe pe, laring cain keta ngo one mbaru data hitu tite. Misalnya ngo tite, ngo one beo hitu tite, hitu keta di ngon hitu tite. Tapi manga keta perlu ata penting keta dite nitu. Nggitu pe. Komen one kantor ko? Yo? Komen one kantor. Eme main eme kantor. Konem ngo one kantor ko, misalnya saya, aku pa ngo kunjung one desa nggitu. Ngo kunjungan di desa. Eme melet keta. Oh, nggitu. Penting hitu. Komen nggo'o sot lejong wa mai apa tong, eme lejong apa penting ce'e ga, tetap reweng di hitu di. Misalnya ngo tite manga pertemuan apa. Sot penting-penting pe. Nggo'o ta ite lelo. Ai bo ite cama raja ce'e tong e. Nenggo kat ite tombo lelo. Lu'u tang se ema agu se ende matu ado so ta ta ya. Kaeng le rangan Morin. Etar kat ngaso, war cucu. Apalagi misalnya manga staf sot, misalnya selama tugas bolo mai kan, perlu keta apa situ. Nggitu. Hitu kan sebagian namanya adat. Adat hitu penting. Sehingga situ anak ga, komen co'o-co'o mbeko data nitu lon kudu pande rasung ite, toe keta nganceng. Ai poli bo, karena manga nitu tite jam hitu bahwa ite keluarga one mai beo hitu. Atau dari keluarga yang kita kunjung. One ngo beo, misalnya ite pe, lejong ce'e mbaru. Anak daku de tite. Toe nganceng babang agu bentang kole si, toe nganceng rugi agu rabo si. Le reweng hio bo ga. Co'o tara lu'u liha, berarti keluarga ho'o. Nggitu, supaya pikir adat tana lino. Eng ta ma, calang te ulang koe kole ai hitu ata penting menurut aku ya. Maksudnya, reweng apa hitu? Maksud goet ta, apa hitu pa? Boto babang agu bentang hitu pa. Mungkin nggitu, bo ata mesen goet hitu lite tana. Lejong kat beo tite, lambu mbaru data tite, mah, daku ta, ma toe ma banan. Lejong daku tong, kasuk tombo tong ta. Boto babang agu bentang ke le wura agu ceki, ise inang agu ise amang, ende agu emang, ngasang ase laing, ka'e laing. Etar kat ngaso, war cucu keturunan dite so. Lu'us laku ta ema e. Ho'o lu'u daku. Reweng koe lite. Lise de reweng tong ga. Lise ata bae ngasang nggo tong ge, etar cei-cei. Jadi kata-kata boto babang agu bentang. Itu perlu apa? Boto ngasang nombon tuka laing pe lite tong hang ko inung dite nitu tong ge, ngentung one pucu. Nggitu, itu istilah. Karena semua itu penting. Nggitu. Luar biasa, Ema Longinus. Kita boleh tia bokong ata ya tong, boleh tia reding apa te pecing latang te ami. Hitu kole sakayon itu mutan, ho'o do kole ata bae. One mai nai ngalis tuka ngengga dite.